Kwa masyĩtwa nĩ John Kitema, principal Kĩvani Secondary School. Nĩasya ũmũnthĩ kwĩ mathaũ ma divisionals ma Western Division, vala ala maendee sukulunĩ wa AIC. 5000 meters, boys and girls, to register. Nĩtũngĩa mũvea mbee Competitors, 5000 meters, nũndũ wa competition na competitive spirit, boys and girls to register. Nĩmathaũka meyumĩtye, ndikaya twose timu ĩla nĩ 5000 meters, both boys and girls county level, to register, please. Mena discipline nzeo na nĩtũngĩa mũvea. These two students who are from Kĩvani, na aya angĩ, aa nĩmo meĩtongoetye in 10,000 meters. Na aya angĩ onthe, aa me vaa mbĩtĩ na onthe na shindi, na nĩ timu ĩmwe ĩla nĩendeea na ũtũrepresent katika sub county level. Tĩmekwatĩsya ũsindi, vaa maendete nũndũ yonthe yu nĩyatwĩka timu yitũ. They are no longer representing their schools, they are representing Western Division. Thank you very much. Sawa. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jeremia Mwemba, twĩ athokya kũu Kĩvani nũndũ wa mathaũ mũthenyanĩ ũũ wa mwei wa katatũ wa katano, ĩla tũũkĩte kũsindanĩa mathaũ ma kũsemba nĩ mũsemba wa circuit. Kya mbee namba ũtũngĩa principal wa Kĩvani mũvea nũndũ nũtũthokisye kũu kwitũ, kũu kwoo na kũtũnenga direction nzeo. Na yu kĩla kĩvo ndonya ũmakũlya no mũvea mũnene kwoo. Tũũkwata kw'oko. Yu kĩla kĩvo nĩendee ona kũsemba o ũu, wĩthĩe na remain on my position, wĩthĩe nĩnaendeea kwĩka nesa mpaka national. Masyĩtwa nĩtawa Elizabeth Mwende kuma Kĩtani Secondary School. Tũkĩte kũu Kĩvani aa tũkũsindana mathaũ ma divisionals. Tũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtetheka vyũ na kũka vaa nesa na vyũ na kũka position two. Ũu nĩendeea na ũthoka nginya nĩanĩsye talent yakwa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Veronica Ndunge, kuma Kĩtandi Secondary School, sembaa cross country, ka namba ilĩ. Tũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũmĩsya vandũ vaa, tũendee na kũthaũka mbee, tũendee kũvika ona international. Nĩtawa Daniel Mũsuku, kuma Ngũlũni Secondary School. Mathaũ aa ma cross circuit neekaa ũtry, lakini neethĩa no nĩke best. Kya kelĩ nĩtũngĩa principal wa Kĩvani mũvea nũndũ wa ũtũthokya kwambĩa event itũ. Yu nyie nĩngũendeea ũtry mathaũ asu na hope Ngai nĩũvikĩa kũndethya. Asante. First, I thank God for giving me life, for our principal. I appreciate, for I was praying, and I become number one, and I thank you all for giving us courage. Thank you.